السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیگر استاد اور میرا پیارا بہنوں، سلام علیکم۔ تو آج کی خاص اپڈیٹ آپ کے ساتھ لے کے آیا ہوں۔ اس سے پہلے چند باتیں شیئر کرنے سے پہلے کچھ چند ٹاپک بولنا چاہتا ہوں۔ آج کی ماہ رمضان کی 21واں اور آج کے جو تاریخ 11 مارچ 2026۔ تو اس سے پہلے، چند باتیں شیئر کرنے سے پہلے آپ کو کچھ بولنا چاہتا ہوں، مگر آپ لوگ، مطلب، اس پہ کچھ غلط میسج، غلط کمنٹ نہ دے، وہ آپ کا بہت ہی مہربانی رہے گا۔ اور جب کرگل میں ہو، چاہے لیہ کے اندر ہو، چاہے بازاروں میں ہو، چاہے مارکیٹ کے اندر بھی ہو، میں یہی کہنا چاہتا ہوں سبھی سے، جب ناتی کرگلنگ، یعنی کہ دستہ پھینگت عاشورہ ان، چاہے اربعین ان، چاہے چی ان نہ سنگ، کھچک بازاری، مطلب، جگہ چی کنا ہنڈا غا دوکسے ہلتنمو ہلتن دوک۔ تو کھنتا چی فیا ہلتسے ہلتنمو، نا دو مہ چھود۔ ہلتنمو ہلتا ناتا سک گناہ ان۔ اچھے پا زیرین ناس اچھے نومو فیا۔ دو مہ سم کہ کھنتیس انسانی چی سمن منوک۔ مگر ژام چک ناتیس حدیث ینگ، ژام چک ناتی شیخونیس، ژام چک حدیث بینوک، ہلتنمو مہ ہلتوس شک، ماتما سونگ، مجلس سونگ شک، حدیث نیان شک، دو کھنتیس بیا منوک۔ مہ بیا نہ چک دو کھنتا گیب نہ منا پستا چھچا من۔ یا نہ کھنتا پستا چھچن نا دینا زندگی کھنتی برباد چی بے چھنوک، دینا کھنتا پستا چھچن۔ ماتما ناتا کھچک ایکنا، ماتم بیت برنگ ردونگت، کھچک کھرق پھینگت۔ دو ہلتسے من کھنتا ہلتنمو فیا ہلتسے من۔ ایک تو ناتی منن، ناتی پھرونا غلطی دوک منا کھرق پھینوک منا دیس بے انتہا۔ کھوانگ تھونگ ناتی بومون لا تھونگ منا چی چھنوک جانا، بس ایک دم ولو چگنوک۔ دو منا چک نہ سنگ منا چک جسا چی فائدہ تگرے۔ ایک نہ ایک شیئرنگ بچا، ایک نہ ایک شیئر بچا۔ تو منا غلط بن، غلط سپیرنگ منا غلط ان۔ دو مہ سم کہ ناتانگ حسینی ان۔ چی ناتانگ ان حسینی۔ سودا حسینی مطلب پو ناتانگ عزادار حسینی۔ یعنی کہ ناتانگ امام کا شہید چھکھن۔ دخسا ناتی ایرانی چھوغو دینا سونگسے یود۔ دخسا جنگ چک چھین یود، پھر بھی ناس سک پسند لنا، یانگ سپیرے، مطلب، دی دینا یود۔ مگر مہربانی بیت، اچھے نومو ساغا گزارش بیت کہ پلیز، ماتمی جاغا، نئے گن پنگ دوکسے، ہنڈا دوکسے، ہلتنمو منا می ہلتچا۔ مہربانی بسے، ماتما چھچا، ایک حدیث چی بینوک، چی زیرنوک ناتی شیخونیس، این سو نیانچا۔ دو کھنتا میت نہ سنگ منا ہنڈا دوکسے ہلتنمو ہلتے چی دینا سنگ ہندا۔ چاہے سو ان نہ سنگ، چاہے ناتی پھرون ان، چاہے ناتی بومون ان، چاہے ناتی پھرون ان، چاہے جوان ان، چاہے ژھرما ان، چاہے ژھونژے ان، سو ان نہ سنگ۔ ناس خالی ناتی بومون فیا زیر من، سب ساغا فیا زیرین۔ دو مہ سم شک کہ کھنتیس چی بینوک، چی بیا منوک۔ سودا دونا یانگ سپیرے چی نا دو بس پہلا یانگ سنگ ناس ینتا زیرس پن۔ شبی جاغا مہربانی بازارا کھون می کھورچا۔ ناتی ایک تو شب پو یونگما سالنگ ایک بار منا می یونگمت دی ماہ رمضان پو۔ یونگما نہ مہربانی ژنگما سمی شب یانگ سکورچا۔ ناس کھنتا پہلا زیرس پن دی ماہ رمضانی شب یانگ۔ مگر کھنتا گو منوک گرے، کیا کرے؟ دی فیا نا زیرس ناتی تمام ڈسٹرکٹ ڈپارٹمنٹ، پولیس ڈپارٹمنٹ سا ناس گزارش بیت کہ مہربانی جگہ جگہ کا پولیس تعینات دوک، تاکہ دی زدکا ماحول یانگ چی چھنوک، چی چھا منوک، ناس ینتا پہلا زیرس۔ مگر پھر بھی ناتی دون گنڈہ گردی بچاس، یو بچاس، دیو بچاس پو من منوک۔ پنگا نا زیادہ یانتی کا، مطلب، ٹائم چی لین میت۔ اگر یانتا ولاگ پو اچھا کا چھورنا مہربانی، شیئر اور لائک ضرور بچا۔ تو نا یانگ سپیرے چی زیرنوک کہ ناتی ایران ینگ، ناتی ایران ینگ، جیسے کہ ایران، عراق، تہران نا مشہد ان نہ سنگ، سو یود نہ سنگ ناتی کرگلی جوان، ژھرما، ژھونژے، اما سترنگمون ساغا ناس گزارش بیت، دونا ناتی سک پسے جناب حاجی حنیفہ صاحب، لداخ ایم پی ساغا ناس گزارش بیت کہ مہربانی، ناتی تمام سو ایراننگ پھنسے سونگسے یود نہ سنگ مہربانی کھوانگ شوخمو نہ شوخمو کوشش بچا آن نہ پھینگسے نہ ناتی لداخ یانگ سکورچا۔ تاکہ دخسا ایرانی ماحول پو دا سب ٹھیک چی دوگا مینوک۔ پھر بھی ناس گزارش بیت ناتی عوام ساغا کہ مہربانی بسے ناتی دی کرگل نا زیارت لا چھکھن نا حج لا چھکھن سا ناس گزارش بیت کہ بڑی مہربانی کہ کھنتنگ شوخمو نہ شوخمو ننگ کھما لوخسے یونگچا مہربانی۔ ینگ زنتی وقت نا زیادہ وقت لین میت، مہربانی بیت۔ دخسا ناتی ایران ینگ ماحول پو ٹھیک چی مینوک، دخسا جق بہ جق منا کھمو دینا چھینوک۔ مہربانی بسے نا ینگ تنگ شوخمو نہ شوخمو ینتی ننگ کھما لوخسے یونگچا، مہربانی۔ نا زیادہ وقت لین میت۔ ینگ تنگ رگا چھورنا تو پلیز اس کو زیادہ زیادہ آگے تک فالو کرے اور ہمیشہ کے لیے اس کو دیکھنا نہ بھولیے، مہربانی کرتے۔ اور میں حاجی حنیفہ کو بہت دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ ہمارے جو جتنے بھی کرگل سے جو زیارت کے لیے گیا ہے، ایران کے لیے گیا، حج کے لیے گیا ہے، ان کو جلد سے جلد وہاں سے نکالنے کے لیے کوشش کیا جائے۔ مہربانی، شکریہ۔ ینگ تھوک ینتی خدمت لا، انشاءاللہ اسکے سی ٹائم پنگ، اسکے سی وقت دینا، انشاءاللہ۔ تب تک ینتی خدمت لا، السلام، آداب ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔